Penonton, Anda persilakan, tapi jangan Anda mengeluarkan kata-kata yang tidak baik.